Udah ngopi, punten, Pak, yo. Ini berapa? Mata kecil ini berapa? Ayo. Ini mana yang pegawai? Nah, itu baik, ya. Dek, ini nah, Dek, yang pegawai. Ndak ada pernah nak ni, Pak. Ini nak. Balik, ah. Di mana? Malah yang disorot, yang digambar. Apa jago, apa turu. Le nonton. Itu sambal tempoyak itu. Nah, udah petai. Obat darah tinggi ini. Obat darah tinggi. Bani. Bani. Bandung balik ke tengah sini, nah. Anak temu. Bukan. Anak ini. Apa? Anak. Anak ini, Dedek. Ondong. Tidak main kalau kami. Ada uji kalau ada. Oh, nggak pernah baca buku, telah bangun. Dia bibir dan mandinya. Mano, tidur mano, mak mandi deh. Mihing tidur. Kambing. Awak tidak kejamu. Mama di tukang organ ini, aduh. Ngerti juga, oi. Lagu dia. Makanlah dulu sama pengantin. Jangan tuan rumah pegang. Tuh dia. Ya, sama pengantin dipanggil kawan makan. Sama dia. Mbak Jagung. Hei! Lancar, keluaran. Sini kan waktu ini masak kue. Ayo, nak, Mbak. Makan. Ayo, makanlah, makanlah. Oh, ngono. Dia foto makan langsung cak imbatu. Ini. Hah? Itu pijit. Masuklah, minum dulu ya. Minum dulu. Minum dulu ya. Kata tawa terus, kena suara la abis. Kau betul nyanyi. Kau. Mana nyanyi, suara la abis. Ini masa nyanyi ka adik. Kau. Sini, Mak. Lewat belakang aja. Dia belakang. Yo. Minum dulu ya. Minum. Jaluk ke panganan ini. Ambil nampan. Langsung minum, Wak, ya. Minum dulu, Wak. Hah? Nak rewang pula. Nak rewang. Nak langsung. Minum pula. Minum, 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 minum. Minum pula. Ya, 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 ya. Balik. Jok kaki dia kan. Masuk, minum dulu, Pak, ya. Iya. Oh ya, masuk, izin aja. Oh ya. Langsung minum ya. Jangan kau cuba tiga kali, jangan, oh janganlah. Cukuplah sudah, cukup. Salaman dulu ya. Karena kamu bintang di hatiku, takkan ada yang lain mampu menolak tetap cinta kamu. Kau kan yang terpisah lewat waktu. Hei, juga lu band, coba. Aku katakan ku cinta. Weh, kau, weh. Weh. Terima kasih. Ya, untuk lagu selanjutnya. Dan untuk selanjutnya, siapa yang mau nyanyi, kirim pesan pada kami. Memaksa kau ikuti aku, walaupun ibumu melarangmu. Baiklah, untuk lagu selanjutnya, mewakili dari ahli rumah, kami panggil ponakan kami Murni. Ponakan kami Murni. Minum dah, minum. Minum yuk ah. Minum kok. Ini wes kami pulanglah. Mama, wah, wah. Ke manalah dia tu? Masih kami lihat lagi. Kalau dia belum bangun, kalau Balik. Bukan masak dari tadi, ada makan. Banyak juga, cok. Jadi nambah. Jadi kau, ya. Semoga saja Yang Maha Kuasa menunjuknya jalan. Ku bawa mati, ku bawa mati, dendam hidup ini. Kan ku bawa mati, dendam hidup ini. Kan ku bawa mati, dendam hidup ini. Kan ku bawa mati. Lagu selanjutnya disilakan adik kami Santi. Santi, segala kagek makan. Terima. Dari mana? Dari Muara Lurah mana? Masuk di Flora dan Fauna. Ponakan kami Suranto. Kembali kepada ananda kami Ika. Nyanyi, Kak. Kalau masih yang mau bernyanyi, tolong dikirim. Baiklah, untuk lagu selanjutnya, kami panggil ibu-ibu daripada undangan lagi. Ibu-ibu yang mewakili undangan? Ada ibu-ibu yang mewakili undangan? Untuk kami ikuti. Silakan. Untuk lagu selanjutnya, buat Sudah ada mawar putih, jangan cari yang merah. Sudah punya cinta suci, jangan cari